АлхӀямдулиллагь. Аллагьис деза бахъаб нушаб иман гибил, алхӀямдулиллагь. Аллагьис деза бахъаб нуша ХӀябиб МухӀяммадла, саллаллагьу гӀялайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллям, ихъил умматлис ганнизиркаб. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза бахъаб нуша уркӀила уршибил, нуша тавфикь барибил, дихьни дехӀеба жамигӀят чедарахъи ва яхъал дуе, мицӀир ужра баахъи, Аллагьис деза бахъаб. Ца шайзака пикриухъун замана, гъай бегӀядли ихичил цугбирали, ихичил цугбирали камли бурар, ихичил цугбирали халал бурар. Гъай бегӀядли башу, ахирсалли дехӀебаке, гъайдукӀаке башу жамигӀят кем халайла саби, ва амма камли саби. ХӀерая, вягӀза-насихӀятлике, жагай хабарке адам лехӀихъу сай. Ва амма ахъикемра, ахъни манпагӀят хӀебирар нушаб. Ишти иша гъай дуртагъай, рахли дархли хӀедарахӀели, ахъти гъай дуртагъайни манпагӀят бириахӀен. Сес? Иша кеби секӀал, яла дехӀеба дурару, хӀедурару лехӀихъи сай гъай бикӀуй. Ахъти хӀедаралли, чечи жагати секӀул дирулхъина ахъти себилехӀен. Нушани цацахъ кункли хӀисабирулри. Ва амма урбегӀла ах пашмандурехӀе лерилра. Масала, нушала дехӀеба хӀякьлизи гъайдукӀули, икибил ярга бурлана, шуруту салат, дехӀеба шуртӀри, условияби. Гьанна шуя пункт тӀярли дурни закан мягӀна. Цаэсил нушани бетахъайри, полностью объяснить гьар секӀал дазала. Масала, дигалли диштӀал дазалагни бахъаб, дигал хулал дазалагни бахъаб, ахъти дазалдес гӀямцӀа. Дазалдес гӀямцӀа, дазал дехӀеба дурар. КӀиэсилгъуна, масала, кьаркьала, яла тело. Чарх, кьаркьала амулбуни, палтар амулдуни яхӀикибти, мер, дехӀебедури мер, ах амулбуни, селизака, наджасака амулбуни. Нушала кьаркьайкера, нушала палтарикера, нушани дехӀебедури мерикера наджас хӀебес гӀяхӀ. Наджас се сабе, наджас? Наджас гъайдукӀахӀели, пример бурасли, адамла кьаркьайзака, гьадил гӀявратлизака дурабухъаб, гӀелла гӀявратлизака дурабухъан, дурабухъунзака наджас. ХӀи наджас сар. Шаха наджас сар. Кепирахъал секӀал, секӀал ихти мускир, опьяняющий, ихти шинкӀати наджас сар. ХӀяйванти ил дукадли, мицӀилхӀели, цурара хяра хъала ким лерилра хӀяйвант амуцар. МицӀирхӀели. Цурара хяра калик. БебкӀиби замана, делгьунила хӀянали, бебкӀиби замана лерилра жярга дурар. Вукуйра жярга бурар, велхӀебелгьалак. Лерилра жярга дурцар, дебкӀилак. Веркес хӀялал вуй велгьуни замана, ах жярга бурехӀенна. Амма веркес хӀялал хӀевуй велхӀейхӀенна, амма бурехӀенна, ах жяргайс. Веркуни замана се, вебкӀиби замана се, жярга бурура, ах гули жяргайса. Гъиз жяргацар, ахъти паштубте. МухӀели бахъабах, гӀелазга вакӀибил. Лига бахъабах, вебкӀибу ахъ лерилра жярга дурцар ахъти. Велгьунила жярга яхӀял. Гъиз декӀарбикале, мицӀили зека. Вукуйгъуна лебга, веркес хӀялал буйгъуна зека декӀарбикал амуйса. Веркес пайда хӀеври зека декӀарбикал жяргайса. Масала, ката букутен дей, ката. Катала гъиз декӀарбикале жяргайса, ва ах хӀябал асудуртес рахте. Ах, о мутиби мягӀна хӀенани, маъфун ав керухой. О машинкай нахъа гачи кибе рахте, хӀяблик ахтир жярга тур. Наджасунц рахътира. ВебкӀиби секӀала аргъира нушани, вебкӀиби секӀал лерил рахти гъизбе жярга дуртарахти. Вот хӀергъиби лебали хьарбаихъ мелак. Урга наджасла духӀна кабурар, масала, желудоккизека духӀнака дурабухъун секӀал. Омчин дакӀалера, гаж дакӀалера, рабч дакӀалера, духӀна желудоккиз даила гъудурдухъун секӀал, тӀахти уже жяргацарахти, наджасунсарахти. Дазала хӀеделхъан. Дазала дялхъахъути секӀулти авал секӀал дакӀи нушаб. Значит, гӀяхӀти авал секӀал духӀна леба? Дялхъан. Агара, хӀедалхъан. Агара, гӀяхӀ. Гьадик гӀелака секӀал бакӀни, масала, гӀяврати зека. ГӀякьлта дибуни, хьуна адам, марса адам кам гачвикни, гьадила гӀела гӀявратиги гачикни. Масала, дехӀебази дакӀали, дехӀебар дялхъахъен. Гьарни далхъахъа ши, бакӀибас треск удусалани, рабчнил далхъахъа. Их секӀала мяхӀкамдеш варес гӀямиркур. Гьуна хатӀа леббале хьарбая, иншаллагь. ХӀябэсигъуна гӀяврат кӀапӀарни. Омарса адамла. Дигар иштӀа вахъаб, дигар хула вахъаб, къарабашлара, рабынялара. ГӀяврат бурар хъудулара кьукьубел ургал секӀал са. Их час кӀапӀ лебес гӀянсан нуша. Хьунул адамла гӀяврат саби, аба лица дукӀа иш. БяхӀра калайкен, ишди кисти рук. Гьанна, чу хӀеджики бакӀибтира леб, хӀебакӀибтира леб, хӀеджики бакӀибхӀели нушани гӀяхӀял тӀоп бирехӀели тӀоп, сенну гӀяхӀял мяхӀкамдеш лер. Масалан, иш, дулгъа дикил гьалтали саби, хӀенну иш, мисал. Гьанна иши дехӀеб, хьунул адам иши дехӀеб дирули замана, иш лебка кисти рукизга бетахъбиркус. Дигалли резинкачил дебъабарая. Дигал сен иш дебъабули бес анца хьунул адамла. РахъхӀедариб хӀяхъун адамли иш кета-кетал бухъалис, ахирла уже се дехӀеба хӀедурар. Хьунул адамла гӀяврат, хӀера ишди кисти рукиза вехӀбихьили, иш, тяп ишра, иш аба лица, ихса. Ихъалай кем, то есть, ихъалай кем лебил гӀяврат. КӀапӀбес гӀянса ил секӀай кевли, кам кехӀебиуи. Масала, жагьти адамтала имцӀали хӀяб, ити шулкла хӀябал села сари, гӀяхӀял дукьути секӀулти рахти, майъанира ватурбхӀели, лебилра чархла кам сегъуна саби хъекиби ихини, ахъунтачил дехӀеба дурхӀедурар. Просто тӀярхъи агара, гӀяхӀял секӀал агара, облегающий палтар ил дукьадли, омарса адамис хилафул авла, лайикьилти къарши мягӀна саби хила, каргьатти кебаибли ахӀенна, карагьатла даража кебаибли ахӀенна, хӀебарли гӀяхӀбайса омарса адамис. Хьунул адамис карагьат. Облегающий палтар. ХӀядурти ахӀеннани, облегающий палтар, жин кьакьай, гӀячил, чархла куц кивиахъу журали хьуна. Гьанна иш селара кӀиэси пунктик валсла иш, гьанна иш амулвуни палтар амулдумни бургай нушани. Палтар, чарх, мер. Гьанна пример дикали кал, иргъайгъу адамли. Гьанна бара дил кӀелкан лебен бубих. Масала, хӀушани киба, кибай бесра асубирар. Дадалдарли сарни, вакӀес мижитла масала, палтар кердушил, хӀяв, сизава, куртка кебушили, ва журапуни кердуса. Ишди кердуш журапун хӀедан дирхул гандал жибила. Сес кердушбирил калбиур, ахир журапуни, жяргала кердушбирил кал. У седирли чардал дихил жибила. ДехӀеба хӀедурахъути кедушиб сари, чардал чибил дирхъуса. Бурая яра валабиркур. Их саби. Гьар чархизи лебил секӀал полностью омуйбал гъайагара. Омуйбали гъайагара. Их омули веса. Маса, ихе сабах. Нуша хӀяжат ахсерден хӀела, нажас кьантӀ хӀебухъахъес мяхӀкамдеш бири. Масала, чархра, гьай, яла удил палтар лебилра амулдес. Мер, чарли хъупрус кокасли, мер амулебубни, нушани кьяшми дирхуй мерра, някъби дирхуй мерра, кьукьуби дирхуй мерра, андаби дирхуй мерра, ихти нажасике, иха нажас бес гӀягӀнихӀен. Их амулдес анса. Масала, сужда бариб, сизен бура, напротив, дяхӀке, къаршилихъе иштала вахъа, ваттубиси вахъа, гӀяхӀ карагьатса. Саде? Онда икӀулана, яхӀики, кьяшми кьулара, онда ургакулра. Бурили, уже карагьат. Их дяхӀкил дарахъ карагьатса. Гьанна лебли хатӀара саби. Гьанна иш хӀябэсил гӀяврат кӀапӀарнира хӀебдул эрден, нушала гӀяврат кӀапӀарни сабила. Гьанна ишди молодойтала ца мудан буля, юбкаби се дирти киркули. Юбка киркули бсахъени, дехӀеба кибизур замана, хӀяб дуцил хӀяжтӀалиси бойза спортивный хӀява кебушил хӀяжтӀал се дирахъти. Ахъра гьабикӀуса хӀушала. Ахъес акӀар гьабикӀуса хӀушала. ХӀушан гъантӀа хӀевни киркули, майка кехӀеркур, удика защита хӀебирули, ахъра гьаргуса хӀушала. Къакъ гьаргбали, къакъ гьаргуй заман, масала, хъудулла удиб бурусаб къакъ. Жагали яъни ахтардибара, хъудулди саба къакъ. Ну хъудул удил мер гьаргли бали, ну дехӀеба дурутен ахти. Кайб заман кьукьалике, масала, ша урдурике, масала, кайб хӀела гӀярби, масала, сехӀебу, бес бурхӀебур, гьар бес пайда бур яъни. Жагали ахтардибара, сан ихун секӀал. Овесилгъуна духула вакьту, замана баъни. Масала, гӀибадат сунези. Иха ланнул мукаллаф. Дин хъарбикибил адам ике, масала, совершеннолетний адам ике, дехӀева дин хъарбикиб адам, дехӀебирил адам ике, ахила гьанбикибес гӀян саби. Масала, кадихни ва иле сабили, кадихни ва илери бес гӀян саби. Масала, иша маркӀачи. Ца гъур шуй замана, гьай, ва или сабар, хӀева и сабар, дукул масала. Ва или, ну, нушаб гьанбикибес гӀян саби, ва или, действительно, ва илери бес гӀян саби. Ишад будуни белчӀахъина, ва ила хӀянбали дуртӀен ахъдехӀеба. Ахъ, дубуцара бялхъала, ахъила, ахъра бархала. Сес кӀелра дес анцӀал. Гьамра бикис анцӀал бурул, весра гӀягӀнис рахун заман ках. Гьар дехӀеба замана леб кивахъили. Марте карзализиб вехӀихьила совлала саби, верхӀи гьабакӀайкиб. Вара верхӀила хъяжа горизонтли кабакӀалли, дехӀеба къандуртеса. Алла абукьар, масала, адамлизиб керихъунти. Алла абукьар, масала, заман кедиртеса. Масала, хӀедиаби уй саби, вала нушала, алхӀямдулилла, гьар мер рузлама берлер, кида хӀерди программа лер, хулал гӀяхӀдеш лер нушаб. Валера, хӀедиаби уй саби, масала, верхӀи зенитлизир були, барра тайдибуй замана. Цугдайла буле, цугдайла ка масала хатӀа бикӀуса вегӀна, вегӀни башуса, цугдайла ка варра тайдибали, ну, чехӀе вайбиса. Их хӀеря замаса, вот ахсана квехил хӀеря бурар. Дахъаби ур, хӀерева иб замана, нуша буса верхӀила удехӀенра, нуша экватор зехӀенра, нуша ца шейки саджанни. ХӀерева иб замана, мурчӀатуни замана, техӀи бурар, хӀебурару? ТехӀи убасиле, мурчӀада цай бихадле, ахтаза техӀи барра имцӀабухъа дахъабиуса. Масала, иш кьачӀватур вегӀ мурт, хӀерейс, иш кьачӀватурла хӀерейс кьачӀваталис, масала, хӀербелчӀунис барайхъун тяхӀели бишила. Дахъабиур, ишад вегӀ бикилли, их хӀисама мирдани, иш саби цадахъебали хӀисабали бара, чуть ветахъ бикалли, уже дахъабай биса. МаркӀачи саби, за горизонтал левилра верхӀила хъа жагьла бикиланса полностью. Кадихнила цаца хилапуне, вообще-нира цабехӀти бара хадди, бара кьяй, цайхъунти хилапуне диха. Ай, ца сягӀят ваяхъа келвири, ил бузахъути леб. Масала, вегӀни алавкибхӀели, хӀинтӀана ве, цӀуба ве, духъутӀа бегӀти, учи бегӀти, лерти сабехӀти, ихти гулес вара. Бузад нушала гъайгъантӀарала, нушала иш нушаб гиб рузламал ки гуре дузахӀел нуша, иншалла, хатӀа хӀедирки. Их овеси саби заман баъни, шуэсил кьиблала гӀяйники дяхӀкезни. Гьанна иш мижит кьиблалики саби. Кьиблала мягӀна сай масала. Гьанна иш мижит, гьанна иш точка завяна нушала мижит. Ровно къалбарг лебашахъали, на Каъбал клабис. Исаб кьиблала гӀяйн. Компас, спутник кунзика седал дирцаличти кьиблала гӀяйн ихсаб. Нушала мазгьаблизи гӀяйники, гӀяйн укӀуси саб прямо сунеки дяхӀкезни. ЦацабехӀти леб шели ибил. Шели мягӀна саб, значит, эту сторону, ахки дяхӀкезал баибси, обязательно хӀянна се бес. СакӀял градусла бат ила букӀутбармас, сакӀял градусла иша хӀисабарибхӀели, отклонение вали вообще кьяхӀлара нах. ГӀяхӀти километр вела, даршдашал километр ихчи кабиша бах. Барра отклонение вес леблихӀен. ХӀебхӀели кьиблала гӀяйники дяхӀкезу ес анса. Гьанна ихад се иргъу? Гьанна ишад ури буше, ролик мунда жагьидлули дехӀеба хӀякьизе. Гьанна ахат ца ролик лебри, ца таза адам лебри ахъ кибиахъули. Иш алзуй замана, гьанна алзуй замана. Иш айзули, иш айзу бахс. Кибиахъули ахир. А, цуба се мудир мекъи? Шеби. Вот. Нуша зе хӀедури букар, узун тяра обзилер бен, узун. ГӀяхӀсаба, илгъуй секӀал жагали. Кьиблала гӀяйнила лерилра дехӀеба тамандайкиб, нушала иш гурут, нушала иш михъири дяхӀкибси анцӀаха. ХӀера, алзуй замана, хевли сесенал лиза ихти одирзин саб. ХӀера, хев айзурзун ихбара се ухъа уже гӀяргъуса вахсари закка. Кьиблализахъи тайдируси. Ихат саби хайсуй. Акидавалара бекӀусирли их мези ихатӀа ши саби. Кьиблака дяхӀкединка чарухъи. Вара ше вайци ойзасану, нус михъид кьяхӀил дяхӀкебирусу адам. Хунте секӀулте ихат сарти иргъулте. Гьанна ихти шуялра пункт. Ихти дехӀеба условия саби. Ихти шуялра пункт хӀедарли хӀяйна гӀямалагар саби нушаб. Нушала дехӀеба хӀедурар. Ихти жагал дагьула дяркъули яъни дузахъес анцӀар.